Ke Kertapati membeli pempek panggang. Singgah sebentar ke Muara Ogan. Selamat datang di acara Lenggang Palembang. Persembahan dari TVRI Sumatera Selatan. Andeca andeci bora bora bori, andeca andeci bora bora bori, andeca andeci bora bora bori. Ngapo, Bah? Ngapo? Ndak apo-apo, Momon. Bah, Bah. Bah, tau dak, Bah? Bah di atas bah. Eh, dak dong. Oh, bukan. Ngapo, Mon? Bah, aku kesian dengan yang main drum, Bah. Ngapo? Ilang kicisannyo sikok. Oleh apo ilang, Mon? Dak tau, digigit juga lu. Ya, ada kawannya yang telat tadi, ya. Siapa? Potong, Kak, gajinyo. Siapa telat, Kak? Itu, nah. Lamo nunggu dio, lamo nak cek sound tadi. Ngapo telat, Kak? Melok demo apo? Ujung petai ini. Tapi boleh dong disapa siapa yang nonton ini? Oh, rame, rame. Rame. Ini ada dua personil ini, dari mana bae ini? Yai tanyo dulu. Tanyo. Yang baju item dari mana? Idak katik baju hitam. Idak katik. Itulah dibuka kacomato tu. Dosa kanji. Tanyo. Yang pink dari mana? Ada pokok tak? Iyo, kacamata salah, eh. Iyo, coba, coba. Pakai. Siapa lagi? Siapa? Pakai, pakai. Hah? Dak usah kanji. Tuwe owo. Lolo. और तुम ही हो। फिर तुम ही हो। ज़िंदगी अब तुम ही हो। Biare. Idak, idak, ya. Lain kali kalau nak nyanyi, janjian dulu. Oh, iya. Masalahnya yang belakang repot. Eh, arah gua pun. Repot. Jadi, itu dulu, njuk tahu dulu kangkung-kangkung ini. Ai, dak lihai, Kakak. Tet, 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 terenet, tet, tet, terenet. Ama itu. Lah, nak main DJ. Bukan ngapo kamu ni begaya-begaya cak uwong masih mudo ini, hah? Oi, Momon. Abah kau ni nak kawin lagi. Nak kawin lagi? Dak lemak ni nyingok item ni. Tapi kagek dulu, kagek dulu. Sebelum kamu kawin lagi, injuk tahu dulu dari mano penonton kito ni. Oh, iya. Yang putih dari mana? Yang ungu dari mana? Yang pink dari mano? Itu ibunyo, ibunyo, ibunyo. Mon, pas aku buka kacomato, Mon, eh. Heeh. Nyingok adek ini, ya Allah, cerah nian, Dek. Iya. Ini adek ini. Iya. Cerah nian. Macam apa? Pecak teraso ya ini jadi mudo lagi, Mon. Iya. Kak, masih berguna dak bassnya? Nak ketuk. Mon. Oh, ngapo? Jangan ketawa. Nangis, Mon. Oh, nangis. Abah ni terharu, Mon. Ngapo terharu? Abah ni dengan lagi nak kawin. Bukan. Sejenis makhluk apo yang galak dengan ubi jalar ini? Jangan ngecikke Abah, Mon. Iyo. Main-main ai, reto Abah banyak. Banyak? Banyak. Banyak si tabang, kan? Iyo. Kau kira minjem pinjeman sama abah kau ni? Iyo. Tapi, Mon, Abah tu seneng nian, pokoknyo Abah baru be kenalan Abah di media sosial. Oh, Abah sekarang make IG? Idak, Facebook. Iya. Ini jangan-jangan keluarga Zeng, ya? Gen Z. Gen Z. Gen Z. Abah mak ini update terus. Update. Yo. Yang berita viral baru-baru ini. Apa tuh? Donat Pinkan Mambo. Iya. Enam ikoknyo 200.000, Mon. Wah, lemaknyo lah belum, belum. Nyoba belum, belum. Belum, tapi aku tahu itu, Abah, tujuan Abah ngomong ke donat itu. Apa? Nak ngambek yang itu, kan? Kagek, begawe dulu. Empai makan. Bukan, Abah jugo dak tecokot, Mon, donat mak itu. Oh. Kalau gek putih, kalau kayak Abah. Iya. Donat, bukan skincare. Kau seneng dak kalau Abah nak kawin, Mon? Wah! Seneng? Nak muntah. Abah itu idak inget apo pesan almarhum. Ibu tuh Pijak leweh. Ibu tuh pernah bepesan dengan Abah. Hah? Jagoke Abah. Hah? Ajak dio mandi ke sungi. Hah? Kalau dio kanji, tenggelamke. Jadi kalau misalnyo Abah lah tepikir nak kawin lagi, yo, aku nak nunaike omongan emak tadi, nenggelamke. Kau berarti tidak setuju kalau abah kau mencintai seseorang lagi, Momon? Ayahku, ini kamera. Pernikahan itu adalah ibadah. Jadi tidak mungkin saya tidak setuju kalau Abah menikah lagi. Tapi Abah lah tua. Walaupun Abah tuo, Momon, tapi Abah begoyor, Momon. Begoyor. Abah nak nikah yang ketigo kali ni. Eh, keempat. Kok? Keempat. Ih, empat. Tapi Abah bingung, kau ni anak keberapo, eh? Bingung Abah, banyak bini Abah ni. Kau ni dari yang mano, cubo? Aku dari yang tak sengaja itu, Bah. Kau ni, tapi setahu Abah, waktu kau ni dilahir kemarin tu, di-download dio ni. Bah. Momon, metu langsung. Bah, manusia, bukan IG. Bah, tapi nak nyingok aku foto calon Abah tu mano? Mano? Mano nak nyingok? Mano? Mano? Ci, penasaran. Ci. Kalau calon Abah lebih belagak dari cewek aku, boleh, Bah. Pastilah, Momon. Spek Abah ni bukan kaleng-kaleng, Mon. Oh, iya. Kau nak tahu apo nak tempe? Aku nak lakso. Laper ni. Kau nak tahu, ya? Nak tahu. Cit. Oi, oi. Oi, balik. Sini, sini, sini. Situ. Kau nak tahu idak? Nak tahu. Calon mama baru? Ih. Sumpah, men, lah di bagian mama baru tu lah jijik denger. Iyo. Mano, mano, mano? Tolong kameramen yang mana? Ini. Nah, ini kamera. Sampai tunjuk, ya. Eh, tunjuk. Kau cekel tongkat Abah ni. Eh, idak, idak, idak. Idak. Gek nota tagihan gek ni. Is, kalau yang itu pasti galak, Bah, dengan Abah. Serius aku. Coba tunjuk ke kamera. Biar wong tahu galo cewek Abah ini. Kamera boleh yang ini tolong diaktifkan. Bagian ini. Hah? Ngapo jenglot ini? Duo hari Abah kawin dengan wong itu, ku dukung mati gancang. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Yang lain. Nah. Baru, ori, ori, ori. Boleh, Kak, ini kalau sama. Kebalik, Momon. Kebalik. Kebalik. Lagi lah, totos palak kau. Cak mano, Momon? Kalau yang ini bentukannyo, aku jugo galak, Bah. Aku nak kawin, Bah. Nak yang ini. Tenang, tenang, jangan nangis, Momon. Abah ni wongnyo adil. Adil. Tadi kan Abah nunjuk ke sebelumnyo ado foto. Nah, ini untuk Momon. Nah, ini fungsinyo banyak, apolagi pas bulan puaso. Sahur. Nah, sahur, sahur, sahur. Nah, apa? Apo? Aing macan. Iyo, Bah. Eh, kagek dulu, Bah. Masalah abah nak nikah tu kiro-kiro dio ni galak apo idak dengan kangkung lamo ini? Sudah jelas ja-, galak lamo. Galak muntah. Dak. Nah. Abah cinto, dio cinto, Mon. Dio cinto. Iyo. Dio ni main Facebook jugo dio ni. Facebook? Iyo. Hmm. Namonyo Siva. Siva. Yang film Siva, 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 Siva. Bukan, bukan. Bukan. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Bukan, ya? Bukan. Bukan. Jadi, bukan. Siva apa, deh? Ini Siva Dungdung, aku dak tahu. Siva Haju, eh? Iya. Ah, Haju baru, Haju lamo. Ya, itu Kenten. Pelaju. Jauh, eh? Dak apa-apa. Memang jok-jok makso tu ado nian hari ini. Pok-, eh, kagek, eh. Intinyo itu calon bini abah, calon mak baru Bomon. Mm-mm. Kagek pas abah lah nikah, kagek abah nak nanggep orgen tunggal. Orgen tung-, hmm. Abah. Ngapo? Masih kuat apo joget-joget, Bah? Hmm. Kalu gek patah engsel kiri. Abah ni legend, Mon. Legend. Ah. Eh, apo? Lagu kak. Tet, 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 tadi. Tau. Alumni jugo. Kagek lu, Mon. Giliran lagu e mik tau galo kagek ini. Budak orgen ngabu bempat ni, eh. Tau galo dio, Mon. Yang ini nih, bukan drum, D J. Jadi setuju dak, Mon, kalu abah kawin? Idak setuju, bukan masalah idak setuju, Bah, tapi harusnyo abah itu memakai adat Palembang, Bah, dak usah lagi budaya-budaya remeng tu tinggalkanlah dulu, Bah. Tepuk tangan, eh. Iyo, nak tunjuk tahun ni. Tapi abah dak ngerti, Mon, apo dio pada adat-adat dan suku? Oh, adat-adat Palembang itu kagek kito nanya dengan R T sih, tapi harusnyo, eh, Ja-, ah. Ka-, kagek dulu yang nak orgen-orgen dulu, Bah. Kekinian, Mon. Iyo, aku tau. Cuma, aku ni lah tobat, Bah. Dulu tu sempat aku ni, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ngapo? Ngaibon kau dulu. Aibon, eh. Wong tu galak disep. Jadi rambutnyo diap-, ore ke jono. Kalu nak ku cerito, Bah. Orgen yang nyampak kemaren, ah, ado aku, Bah. Kau? Iyo, yang roboh kemaren. Kau belok, wong belum kelar lah, kau bongkar tenda kau ni. Iyo. Roboh. Dan, dan kelemaan, Bah. Lah kelemaan? Dan kelemaan nyampak. Tapi gelebuk. Caknyo kito habis ini nemui Pak R T bae dak sih? Oh. Karno kito nak tau untuk, eh, Adat Palembang itu cak mano, oke? Oke. Oke. Dak apo-apo. Yuk. Yuk. Ande ca, ande ci, bora, bora, bori. Ande ca, ande ci, bora, bora, bori. Ande ca, ande ci, le bora, bora, bori. Rame nian. Nak demo apo kamu? Pak RT. Oh iyo. Sehat, Mon? Sehat. Oh, kira masih di rumah sakit, Bro, bro, Bang. Bro, bro. RT baru, Bro. Sekolah dulu ospek. Aku kemarin tu lurah. Yo. Salah minum kopi camat. Turun ke pecat jadi RT aku. Oh, perihal kopi ya. Iya. Mumpung dak kopi sianida, Pak RT. Mati aku. Balik kondangan mano, Pak RT? Dari ini tadi hajatan, sunatan. Oh, sunat. Iya. Amplop dak? Buntu. Nah, jadi Pak RT ini sekedar for your information. Ulam kangkung ini nak kawin pulo. Bener, Yai? Iyo. Yes. Nak kawin lagi? Yes. Of course. Yes. Lah tigo kali, nak kawin lagi? Yes. Masih kuat? No. Oh. Bener, Bah Yai. Memang boleh. Memang lah sering sutradara ngomong dak boleh dijulai. Cuma refleks, Kak. Oh, dendam? Dendam. Oh, cak itu. Jadi kesel nian. Oh. Ih. Jangan, wong tuo kualat kau jadi Malin Kundang gek kau. Dikutuk jadi? Batu. Iya. Yang lucunyo jadi? Hantu. Kau ni RT atau Yai? Aku ni nasehat ke bae. Yo. Kau awak lagi training jadi RT sini. Sudah dapat sertifikat, Yai. Oh, sudah, iya, iya. Yai. Bener nian, eh? Aku masti ke Yai nak kawin lagi. Yes. Tapi kasihan Yai dengan anak Yai ni. Belum kawin-kawin, laju tebok tergantung ya. Galak dak? Galak dak? Hah? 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 Oh, sini, boleh maju, Mak, boleh maju, Mak. Mulai, mulai tu. Yo, warga aku sikok ini. Ikan hiu sambal ketan. Ye, mantan. Tahu dak bedanyo kau dengan cireng apo? Kalau cireng garingnyo lemak di mulut, tapi kalau kau lemaknyo jadi bini aku. Iya. Oi, tol. Eh. Jadi ngomong-ngomong, Pak RT jadi obat nyamuk sini. Iya. Pak RT tidak apa-apa, Pak RT cewek dengan gorengan bae. Adek, tewang Aa yuk. Eh. Payo, Yai lah tuo. Ingat umur. Eh, boleh, boleh. Maju ke depan. Oh ya Allah. Apa? Siapo namo? Nandini Dwi Putra. Putri. Oh, Pratiwi. Oh, Pratiwi. Boleh bentar, Bah? Bah, aku ni anak yang baik. Aku dak pengen Abah apo, setiba-tiba rusak, apo terjadi keno racun. Boleh dak? Aku megangnyo dulu. Dak boleh dong. Biar tahu, Bah, biar aku dewek dulu yang luko apo cak mano. Nului wong tuo tu kualat. Tapi dak apa-apa, Bah, bagian ini dak apa-apa. Abah dulu. Nah, bener nian kan siapo ngomong ni? Lah tuo kan, Bah, tu dah. Jadi, Abah dulu, Abah selesai, baru boleh. Idak, maksudku cak ini, Bah, biar aku dewek yang keno racunnyo dulu. Misalnyo luko-luko, aku bae, Bah. Budak sebelagak mak ini kau omong racun. Wah. Sungguh teganya dirimu, teganya, teganya. Tapi biarlah Mon dia ni, wasiat terakhir biasanyo. Iya. Dak lamo lagi pecaknyo. Adek. Adek, tahu nggak bahasa Inggrisnya aku cinta kamu tuh apa? Nggak tahu. Jawab, Dek, harusnya tahu. Harusnya tahu. Apa, Dek? Apa ya? Bahasa Inggrisnya aku cinta kamu apa? I love you. I love you. Bal, bal. Ulangi, Mon, dak kedengeran, Mon. Adek, bahasa Inggrisnya aku cinta kamu apa? I love you. I love you too. Duduklah. Beracun ini. Ini gondang lamo. Ngapo ado siamang? Apo itu, apo itu? Aku tadi diusir dari Punti Kayu. Lari ke sini. Oh, pindah habitat. Pindah habitat, ya. Jadi, ngomong-ngomong, Yai tu jadi nian kawin tu nak pakai acara apo gek? Oh, Dio ini nak seminar proposal. Pengajuan mak itu. Iya. Oh. Kasih sponsor, Pak RT. Kasih sponsor. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Pak Amin. Nah. Oh, apa kabar? Apa kabar? Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, ini Pak Amin, Pak Amin. Budayawan Sumatera Selatan, khususnya Palembang. Nah, nanyo-nanyo soal adat istiadat Palembang. Ya, kan nak kawin. Ah, iya, iya. Pak Amin lagi nyelaskenyo. Oh. Ya, Pak Amin, eh? Pak Amin. Amin. Pak Amin. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, Pak Ite. Iya, duduk, Pak Amin. Sumpah kawan-kawan, aku seneng bagian duduk ini karno kami pacak begawe sambil makan. Silakan Pak Amin, silakan Pak Amin. Yai tegak be, Yai tegak. Oh, oh. Ya, tegak. Yai, biarlah Yai dak duduk situ, asalkan Yai duduk pelaminan sama adik ini. Iya. Wah, acak nian Yai ni. Bah, sini, Bah. Hah? Sini. Ah, mana, aduh. Pak Amin, men? Yo, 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 yo. Pak Amin. Pak Amin, ini gorengan. Yo, yo, yo. Cak biaso, Pak Amin. Kito ni makan ni dak pelok mewah. Ya. Ini membangkitkan kolesterol yang lamo mati ni. Gorengan samo banyu jampian. Ya, ya. Ada banyak minum, Bang. Ini ada. Ada. Ah, Mon. Ini tutup merek ini, ya. Ya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun. Bah. Rabiasan kayak yai kau. Eh, Abah. Abah. Abah, ya. Oke. Jadi ini, Pak Amin. Kito nak nanyo, Pak Amin, eh. Ya. Tahapan adat Palembang ni untuk seorang tu nak nikah tu apa be? Siapa yang nak kawin itu? Abah, Pak Amin. Si Yai. Ini kulit jengkol. Nak kawin. Bukan yang ini. Ini, dak ati yang galak, gai cak juk porot mai. Ujiku kalau yang ini. Ya, idak. Yo, eh. Bukan yang keberapa ni, Yai? Yang keempat, Amin, begoyo bae. Alhamdulillah. Tadi ketiga. Bobo, dak apa. Alhamdulillah. Sipai yang ketigo, adiknya yang keempat. Iya. Alhamdulillah. Ajak Pak Amin ni bersih-bersih samping. Iya. Jadi mak ini, Pak RT, ya. Iya. Kito ni becerito tahapan perkawinan wong Palembang, eh. Benar. Jadi, adat Palembang itu, Mon, biar kau tahu jugo, iya, ado tahapan-tahapannyo, eh. Dak do nombor bae, eh. Yang pertamo itu ado yang disebut dengan madik. Apa tu madik? Nah, itu dio, eh. Madik itu, abah kau ni nah, eh. Abah, apa papa manggil? Papi, papi. Nah, itu. Jadi abah kau ni nak kawin ini, eh. Iya. Jadi kagek madik dulu. Madik tu nyelidik dulu. Oh. Pakai serse berarti? Tidak, tidak. Jadi nyelidik dulu. Kelebihan. Oh, kelebihan. Calon wong rumah tadi. Kalau memang nyebutnya tu wong rumah tu. Oh, yo. Yo. Itu madik. Dah madik. Kalau madik ini kagek sudah misalnya ada lampu ijo. Artinya kalau lampu ijo tu aman, kondisinya aman. Ya. Budak itu dalam istilah, kalau istilah Gen Z ini lagi kosong. Iya. Ah, kosong. Iya, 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 iya. Masuk, masuk. Yo, masuk akal ya? Masuk akal. Masuk akal. Amin. Itu masuk PNS belum dia? Belum. Belum. Masuk akal dulu. Yo, eh. Jadi, kalau lah sudah kagek, lah madik ini kagek sudah oke, itu baru tahap berikutnyo. Apo tu? Nah, Yai, lamo panjang, Yai. Kalau dari sini ni, pacak sampai ke sini nah. Oh. Mon, nunggu lamo, Mon, bertahun kau nunggu. Iya, iya. Yo, jangan ladas. Apa kau nangis, Mon? Asma kambuh. Abah be lamo ono aku. Nah. Jadi nunggu dulu, Yai. Lagi nunggu ini, sudah madik ini selesai, baru ado yang disebut dengan nyenggung. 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 Apa tu? Nah, nyenggung itu bukan. Apa? Itu begelung namanya, Yai. Begelung. Iya, Yai. Aku tu nyenggung. Ya, nyenggung. Tersinggung. Tersinggung gitu. Nyenggung tu pucuk acara nikahan itu, nah. Panggung. Oh, panggung. Iya. Eh? Nyenggung asak. Ada yang ditabuh wong tu nah, ada yang ditabuh wong tu nah. Gong, gong. Gong. Ada lagi tu. Apa tu? Kayu di Palembang. Ya, di situ. Di mana? Kayu Agung. Kayu Agung. Iya. Ah, kukira dak lucu itu. Gonggong tu kalau asak tahun baru dibakar. Nah, itu bos kena ini. Oh, jago. Nah, itu bos kena. Terus, terus, terus. Sabar, sabar, sabar. Iya, aku nak marah pula lah juga. Iya, iya. Minum dulu, minum. Mau lemak. Minum. Jadi, sudah nyenggung itu tu meliharo silaturahim antar keluargo. Jadi, madik ini sudah oke, baru meliharo silaturahim. Oh, bahasanya melihara, Pak Amin? Yo, jadi melihara itu mak ini, misalnya, berkunjung berarti, Mak Amin, eh? Yo, saling kunjungi. Nah, itu misalnyo, hari ayo tadi saling ngejuki misalnyo kue, rendang. Bulan puaso tadi misalnyo saling ngejuki misalnyo bukoan. Nah. Lah saling antari, iyo. Yo. Nah, baru kagek tahap berikutnyo itu namonyo berasan, Yai. Panjang dak? Panjang. Panjang, panjang, panjang. Berasan itu pengendak dio. Yo, nah, ngerti kau tu. Nah, pecaknyo ngomong duluan ini. Yo, ni cak idak, umur be mudo, rai tuo wae. Karno kemaren aku sempat natengi cewek itu. Kutanyoi, abah lah setuju jinyo. Emas 7 pikul, duit 73. Omongi, ajak abahmu kito begoco bae. Nah, jadi berasan itu kagek, di situlah nentuke calon wong rumah Yai tadi nak minta berapo. Emas pagu kawinnyo tadi, apo yang nak 7 pikul tadi misalnyo kan. Nah, sudah itu kagek misalnyo nak minta misalnyo duit berapo, nak make adat apo, apo adat misalnyo tigo turun, limo turun atau tujuh turun. Nah, itu. Nah, banyak turun. Itulah lamo, Yai. Iyo, eh. Nah. Ah, wong merah gawe lah, iyo. Banyak yang nunjuk anu, iyo. Tapi abah ni masih nak make DJ kabarnyo, cak mano itu? Iyo, nak make DJ, pengen lah cak wong tu kan, iyo. Kito paduke, Yai? DJ samo siapo? Kito paduke, maksud aku mak ini. Adat Palembang. Nah, dengan yang modern tadi. Oh, iyo. Biso kolek. Iyo. Oh, dak tebayang tu. Dak tebayang. Dak tebayang. Dak usah dibayang tu, Pak RT, kagek pening. Teng, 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 treng. Nah. Teng, teng. Barulah berasan tadi, Yai. Berasan tadi, kagek sudah berasan itu, baru ado yang disebut mutuske kato. Mutuske kato. Nah, mutuske kato itu, Yai. Yai nak misalnyo, nak tanggal berapo, hari apo, di mano. Nah, itu biasonyo dijingok di satu kitab yang namonyo Kitab Tajul Muluk. Hari baek, bulan baek itu dijingok di situ, Yai. Jadi, namo Yai samo namo calon wong, calon ibok dio ni, ibok Semomon ini, dijingok dulu. Oh, misalnyo Yai kagek bagusnyo di tanggal 13 Sawal, misalnyo. Sawal. Habis Lebaran. Hari ayo, Yai. Hari ayo. Iyo, hari ayo. Nah, pas hari ayo. Ya, jadi di mano gek? Hari apo? Nah, itu. Jelas dak, Yai, tu? Dak tahu. Jelas dak? Dak tahu. Dak, tapi rencanonyo tetep nak ini dio ni, nak hari Kamis. Jadi langsung malam Jumat ujinyo. Oh, maksud kau, Pon? Boleh, nah. Jadi kalu Yai tu nak kawin itu misalnyo hari Kemis pagi, nak nikah, hari Kemis pagi, malemnyo itu, itu ado namonyo acara nganterke keris, Yai. Waduh. Keris. Yo. Nak nujah apo itu, Pak Amin? Yai belum boleh betemu. Oh, dak boleh. Yo, belum boleh betemu, Yai. Gitu. Keris tu penyanyi tu bukan? Keris. Itu. Krisdayanti itu. Krisdayanti. Bukan, keris tadi diantar cak mano? Nak ditujah. Chris John, Chris John. Dak, itu adat, Yai. Oh, adat. Jadi sebagai pengganti Yai, jadi kagek keluargo misalnyo samo Pak RT ni, kagek itu nganterke keris itu ke rumah wong rumah Yai tadi. Iyo. Sebagai ganti Yai, karno Yai belum boleh betemu sampai dengan hari munggah. Walaupun lah sudah mak ini tadi? Iyo, lah sudah akad nikah belum boleh. Itu adat, Yai. Oh, adat. Samo kayak sunah Rasul berarti. Kito lagi bicara ini adat, lagi bicara budaya, eh. Gitu, eh. Nah, jadi kagek Yai betemunyo tu di hari munggah. Hari munggah. Yo. Munggah tu hari resepsi, hari biasonyo, yo. Nah, biasonyo di hari Minggu tu, Yai. Minggu. Yo, nah, biasonyo di hari Minggu. Berarti dak boleh ketemu dulu, Pak Amin, eh? Iyo, belum boleh. Itu jadi aturan adat itu mak itu. Benar, benar. Makonyo wong Palembang tu dak ado gampang dio misalnyo nak itu, nak bebini tu, ya. Itu tahapannyo tu panjang nian. Wajar lah lamo dio nak bebini. Yo. Lamo tahapannyo. Itu. Jadi, itu artinyo, iyo. Berarti panjang tahapan itu. Panjang, itu. Jadi, apo yang dilakukan calon pengantin itu sebelum nikah tu apo, Beh? Itu tadi, jadi ado kegiatan lain sebelum akad nikah itu, kagek ado yang disebut ngocek bawang kecik. No, ngocek bawang. Ado ngocek bawang besak. Karno dulu, Yai, kito ni dak ado make catering. Oh, dak make catering. Dak make catering. Jadi kito ini dulu masak dewek-dewek. Jadi di rumah Yai gek masak, di rumah misalnyo calon iboknyo Semomon ini masak. Nah, itu yang ado kegiatan ngocek bawang besak, ngocek bawang kecik di situ. Jadi kagek manggung istilahnya. Yo, nah, Bah, dulu, Bah, jadi. Cubo tanyo lah, galak dak dio tu, Bah, make adat Palembang apo cak mano, Bah? Ayu itu, oh, iya, ibu. Ibu muda. Iya. Cubo. Cubo, apa, parek, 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 parek. Bawa sini, sayang. Ha. Yang mano, Yai? Yang mano? Ambek si Anida ini. Yang mano, ini, ini, ini. Ini, Amin. No. Ah, ini calon kita. Masya Allah, Amin. Luar biasa, biasa di luar ini. Bagus, Pak Amin, eh? Nah, jadi cak mano kami kagek lanjut tanyo ini? Mang Amin, tapi aku takut, Mang Amin. Agek keno sawan budak ini. Tapi dak apo-apo lah, Dek. Hartonyo banyak, Dek. Iya. 2 hari palingan sudah jadi warisan kau dapat. Iya. Tapi Mang Amin, kalau misalnyo ini lah sudah, Mang Amin. Nah, terus yang ini memang galak ikan hiu makan bolo. Yo, aku galak pulo. Jadi cak mano, Mang Amin? Kalau lah sudah abah, cak mano, Min? Mang Amin. Iya. Kau pulo berejo. Oh, berejo. Yo, tapi itulah dari tahapannya panjang mak itulah. Panjang. Itu tadi belum, misalnya belum di hari munggah gitu. Ya. Berejo komo. Yo. Dek, selarin bae, Beh. Nah. Biar cepet. Payo, Pak Amin, guyuri dulu makan, Pak Amin. Ayo, ayo, ayo. Tuh, minum. Sudah, sudah mati. Ande ci bora, bora bori, ande ca, ande ci bora, bora bori, ande ca, ande ci bora, bora bori. Ande ca, ande ci, bora, bora bori. Ande ca, ande ci, bora, bora bori. Ande ca, ande ci, bora, bora bori. Ado apo, Mak? Tiarap. Meloki aku bae, meloki aku bae. Ado koperasi nagih utang. Bukan. Tiarap bae. Ado nak maling. Bukan. Apo? Ado wong cantik nak lewat. Ulangi. Wong cantik nak lewat. Weh. Inilah kalau pacak milih, eh. Kalau pacak milih, aku nak pengen mak aku tuh. Ini mak aku nih, kunjuk tahu dulu. Ini mak aku. Ini mak aku. Masih cantik ya? Masih cantik kan? Masih mudo? Itulah aja aku tadi, kalau pacak milih aku nak pengen cak ibu dosen itu no. Oh, yang cantik itu no, berjilbab hitam, merah, kuning, ijo. Banyak. Coba tolong kamera close up dulu. Nah. Yuk. Iya. Nah, ibu dosen itu. Mano bu dosen ya? Yang mano dosen, yang mano guru ini? Dosen galo. Dosen galo ya? Iya. Kamu bae. Tidak, kamu tuh ndaknya nak yang mana? Itu nah yang jilbab, yang sebelah nomor dua itu nah, agak mudoan dikit. Oh. Ai dah. Sudah, gek balik ini kunjuk kopi sianida deh, eh. Aku nak berpantun dikit eh, nak nggodain dulu dikit. Kanji kau ni memang. Ya sudahlah, ajalah. Bu dosen, aku nak nanyo. Sudah lamo, Bu? Sudah lamo cantiknyo? Jijik. Jadi, Mak. Apa dia? Aku ni jingok-jingok Mak ini pecak inget aku film lamo dulu, nah. Film lamo? Iya, coba, Mak, sini, sini. Eh, sini. Ha, ha. Si Buta dari Gua Hantu. Ini si buta, ni monyetnyo. Cuman men ku inget-inget jugo, aku teringat jugo kito film zaman dulu. Apa tu? Malin Kundang. Oi, Mak, aku ndak durhako. Kalau boleh durhako lah, aku dah kesuwing ke Mak ino, gitu. Kau ni nyingok dak, mak kau ni cantik mak ini? Hah? Iyo ke be? Iyo. Heeh. Mamak ni, ye, tigo kali puaso, tigo kali lebaran jadi jando dak? Pengen pulo nak nyari laki. Cak itu. Mak lah tigo kali kawin, ini nak keempat. Yo. Alang kenemennyo, Mak, empat kali, kalu dah. Oh ya Allah, Nak. Masih kau tahu dak, gatal, eh, jugo. Sepatu kau lagi sepasang. Madai mamak dewekan. Ye. Mak, matohari tu dewekan, Mak. Lagi dio sanggup menyinari kita di alam semesta ini. Idak masalah. Ikhlas dio. Ye nak gilo pulo men matohari duo. Sikok be lagi panas setangtang mak ini, rai kau laseng cak itu nak duo ikok. Mano kau ni? Ayolah. Aku ni ketemu dengan lanang di medsos ceritonyo tu. Di medsos? Medsos? Iyo, di mano? Media sosial. Iyo. Iyo. Ganteng nian ya Allah, Nak, rasonyo. Kau. Serius? Iyo. Penasaran aku. Iyo, lanang tu untunglah agak buto kali ye, galak dengan aku ni ye. Ganteng nian. Iyo. Iyo. Mano jingok? Ai, kau ni. Kagek kau tonjokke dengan wong-wong di sini ye. Iyo. Kalau seandainyo aman aku ni masih laku. Tonjokke dengan wong-wong di sini? Serius, ini pecak sutradara Lenggang Palembang? Hah? Dak katek, dio tu artis. Artis? Artis. Serius? Bukan sutradara. Kau tonjokke, Jek, kelas, kelas, kelas. Ai, buto dah ni, Mak, caknyo, Mak. Di kelas, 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 kelas. Cubo. Nah. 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 Ayo, Nak. Nah. Nah. Salah, salah, salah. Salah kau ini, basing bae. Ini, nah, nah, nah. Mana, mana? Nah, nah. Jefri Nichol. Nah, tapi kalau aku manggilnya Aa Jep. Mendek ke di Aceh nian. Tapi bolehlah, Mak, kamu ni, Mak. Ngapa? Lah tigo kali kawin ni, lah empat kali kawin, banyak jugo yang galak samo kamu. Cak mano anak kamu ni, nah, lah bujang bedengkang, lah ganteng, keren cak ini. Masih dak katek yang galak. Oi, Nak, rahasionyo tu mudah. Apo tu? Idak ado susah, mako kau tu belajarlah dengan mamak kau ini. Belajar apo? Iyo. Lah sudah Mamak ajari suruh cuci baju, cuci piring, mirik cabe, lah Mak ajari galo. Jangan kau ceritoke dengan wong-wong ini. Galak galo anak gadis, eh? Punyo laki pacak galo-galo dak? Aku ni ado mantra yang pacak buat kau, wong tu kelepek-kelepek dengan kau, Nak. Serius? Iyo. Cak mano mantranyo? Mantranyo? Iyo. Minjem dulu, Dek, mic, Dek. Wah. Ni, ni, ha. Boleh, boleh. Boleh bang, yo, dah, boleh bang, yo, lah. Lah, boleh, boleh bang, yo, lah. Lah. Cubo, Mak, ulangi lagi. Ulangi lagi. Nah, cak mano, Mak? Ime ha, bola, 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 bang, yang. Nah, itu lagi dong, kiro, Nak. Ime ha, bola, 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 bang, yo. Oh, iya. Itu, eh? Itu kiro-kiro mantra kagek biso bikin betino tu kelepek-kelepek dengan kau. Cak itu. Situ. Iyo. Nah, kau cubo? Boleh. Caknyo aku lah apal. Lah apal? Pasti pengaruhnyo sudah ado di sini, eh? Iyolah, pastilah itu. Kita cubo. Cubo dengan siapo? Hah? Pacak kau nyari yang linyeng, iyo. Cubo sekali-sekali kau tu. Dosa ni mantan kawan gitu. Oh. Yang ini be. Sebelah ini. Oh, iya. Kau terapke, eh? Iya. Tadi mantra aku tadi, eh? Siap-siap, eh? Iya. Ini. Cimi ha, bala, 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 bang, bang, ya. Masih dak galak, Mak? Duduklah. Caknyo dak mempan, Mak. Jadi, kiro-kiro mantra apo, eh, yang pacak bikin betino tu kelepek-kelepek? Oi, Mak, ini mantranyo tu, Mak, dengan betino tu. Nah, Dek, galak iPhone dak? Ambeklah. Nah, kunci mobil. Pasti galak. Nah, iPhone. Tambah lagi, tambah lagi, ai. Dak galak dia men cuma wayah-wayah iPhone be. Ah, kamu. Nah. Kalau dak galak, bunuh diri. Iyo. Iyo, terus? Kiro-kiro mak inilah. Oh, konjuklah, konjuk iPhone. Dak galak dia masih. Dak galak. Njuk lagi kunci yang lain. Belakang ni, eh. Kunci yang lain dak galak. Kau tu ngenjuk, ai, kau ini saro nian, ini ada kunci mobil, Nak. Kau ni, mobil kita ada 10 ikok bertengger di rumah itu. Ai, wayah-wayah, sikok njuklah ke dia. Dek, embeklah, Dek. Nah, nah, pegang, Dek, lah. Embek. Nah, galak kan? Ngomong ni kan. Ai, kau yang kututuk ini kagek, eh, ai, nah. Balik ke? Ai, dah. Jadi, Mak. Apa dia jadi apa? Kiro-kiro. Dek, Dek, jadi kau galak kan dengan lanang ini, borokan ini galak kan? Hah? Udah. Galaklah, Mak. Yang penting sekarang, yang penting money, money, money. Tidak, mak ini be. Mamak ni sudah nyiapke lagu. Kalau memang kamu berdua kagek jadi naik pelaminan. Wih. Nah, pegang dulu kunci rumah ni. Ini mic-nyo ni. Iya, mana mic-nya? Oh, ini. Cek, cek, cek. Pemirsa, jadi lagu ini saya persembahkan untuk anak aku ni kagek yang bujang ni, ye. Heeh. Nak kawin dengan adik kita, siapa namanya? Nani. Nandini. Oh, Nandini. Nandini. Iyo, Nandini. Siapkan. Hei, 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 hei. Saat ku jumpa dirinya di suatu suasana, terasa getaran dalam dada. Ku coba mendekatinya, ku sapa dirinya. Oh, dia sungguh mempesona. Ingin aku menyapanya, menyapa dirinya, bercanda tawa dengan dirinya. Namun apa yang ku rasa, aku tak kuasa, aku tak tahu harus berkata tak semua. Uh, ini kan namanya cinta, oh inikah cinta, cinta pada jumpa pertama. Inikah rasanya cinta? Oh, inikah cinta? Terasa bahagia saat jumpa dengan dirinya. Ande ca, ande ci, bora, bora bori. Ande ca, ande ci, bora, bora bori. Pak RT. Ya? Duduk, duduk, duduk. Ya, duduk, duduk. Masih banyak gorengan? Masih banyak. Masih banyak. Oi, oi, oi. Langsung masuk. No, Mang Amin. Oh, iya, iya, yang Mang Amin datang. Ada. Iya, iya, iya. Biasa ada kendak ya, Bang? Iyo, iyo. Bing, bing, pak, pak, bing. Pak, kelapa, bing, pak, pak, bing. Duduk, duduk, duduk. Mang Amin. Mana Mang Amin? Mang Amin datang. Mang Amin datang. Merdeka. Mang Amin nak bagi kampau. Oh, baiknyo Mang Amin. Pendek baconyo. Mak mano cerito Mang Amin? Mak lamo, mak baru. Kalu mak baru boleh adek. Nah. Bener dak? Bener dak, Mak Mon? Nah, kau gelian dewek, Mak Mon. Oi, Mang Amin, mak baru boleh adek. Ujung-ujung nak kawin melok Mang Amin. Nian Mang Amin ni? Iyo. Iyo, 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 katonyo iyo. Insyaallah, insyaallah. Lah ada rencana? Hah? Begoyo bae Mang Amin tu. Iyo. Dari mano Mang Amin? Dari tadi. Dari tadi? Iyo. Ah, lah pacak-pacak Mang Amin. Iyo. Mano cerito yo? Hah? Jadi, mak ini, Mang Amin. Iyo. Ngapo kau tu cak sedih terus ini, oi? Oh, jauh dikit, hawo kau keno roti. Iyo. Nah, itu. Jadi kalu misalnyo Abah bae ribet, Mang Amin. Iyo. Mak mano aku, Mang Amin? Nah, itulah kau, tinggal kau pikir. Aku ni masalahnyo, sebelum mutuske rasan, cewek aku mutuske aku. Nah, itu dio. Takdir kau nian, Mon. Iyo, iyo. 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 Hidup lah saro. Iyo, itu urusan Pak RT tu. Iyo, Mang Amin. Jadi cak mano kau? Ayo, Yai. Tepikir, tepikir. Wajarlah stres, tepikir. Mak inilah tingkah anak tu, Mang Amin. Lah makan obat belum, Yai? Sudah. Sudah. Baru separuh. Separuh, eh? Iyo. Kadaluarsa pulo obatnyo. Kadaluarsa itu main model mak ini. Oh, wajar. Jadi, Mang Amin, kalau di adat Palembang kan ada lagu samo tarian Gending Sriwijaya, eh? Yo. Apa betul tu, Mang Amin, dibawake di acara nikahan tu? Tidak. Biasanya? Nah. Oh, tidak. Itu. Jadi kalau Apa? Jadi tidak itu, Pak RT. Jadi memang perlu penjelasan, ya. Heeh. Jadi itu tari-tarian itu memang ada tempatnya khusus. Oh. Cuman kebudayaan itu memang bergeser dia. Jadi kebudayaan itu di mano dio ado, nah, dio nurut di zaman, di era dio berado, keberadoan kebudayaan itu dewek. Jadi kalu misalnyo mak ini hari, misalnyo tari-tarian itu lebih cenderung misalnyo bakal nyambut penganten. Dak ado apo-apo, Yai. Kalu Yai gek minta ditarike tari tanggai, boleh bae. Oh, dak apo-apo gek. Apo tari pagar penganten diaturi. Oh, tari. Dia nak tari kecak. Nah, kalau tari ni pula Tabola Bale, ya, dari, dari, dari. Yang main, yang main ni, Yai. Boleh, Yai. Boleh. Di tengah-tengah acara biasanya. Yang main, main ni tu. Iyo. Ya, asal dia, asal dia ni. Oh. Iyo. Ini velocity. Velocity. Iyo. Siti Marfuah. Iyo. Nah, tolong kenalkelah dulu calon kamu tu. Iyo, idak ini, Mang Amin. Nak nanyo, Mang Amin. Kalau misal Yai kagek kan lah kawin. Nah. Oke. Relasi dari mano be tu? Halo, sayang. Nah. Di manakah dirimu? Momon. Mak baru lah deket lagi nyampe sini. Mak baru. Di mano? Pak Amin. Hah? Calon bini Yai. Lah nak hampir parak sini. Alhamdulillah. Nah, pas nian ado Pak Amin, langsung kawin ini. Dak ado. Sekalian ni kenalke Yai. Kucing jugo kagum. Sekalian ni kenalke Yai. Sekalian ni kenalke. Iyo. Momon tunggu. Sinilah. Gagal. Sabar, sabar, sabar. Man. Oh. Ngapo kau melok mak ini, Momon? Aku lupo. Momon. Dengar lagi nak nyampe. Calon mak baru kau. Iyo. Yang belagak putih bening pecak ekar. Bening. Hah? Manusia apa gelas itu? Pokoknyo is the best. Is the best. Ai, dak sabaran abah kau, Momon. Iyo. Biar jadi kejutan, nak ditutup dak matonyo? Cak film-film India tu, Bah. Boleh, boleh, boleh. Sudah ditutup, diterajangke. Tutup, tutup, eh. Jangan kenceng-kenceng, Momon, ya. Iyo, Bah. Salah. Ini tutup, nah. Mato, Momon. Oh, iyo. Kau cucuk, kau. Iyo. Ini cukur model apo? Mohak. Tutup dong. Iyo. Ah, jengok dulu, jengok dulu. Minum. Nah. Iya, iya. Oh ya Allah, lang saronyo. Sini, sini. Sini. Sini, Bah, Bah, sini, Bah. Sini, Bah. Nah. Ayo dah. Maknyo, oi, Mak lah ketemu laki-laki idaman. Eh, penasaran aku, Nak. Ya Allah, Nak. Penasaran? Ganteng kali, Nak, eh. Iyo. Ah, cak jangan Nyesel, Jep, eh. Iyo. Iyo. Aa Jep. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Dengarkanlah, dengarkanlah wanita pujaanku. Malam ini akan ku sampaikan. Alah, ketempel boyok, oi. Janji suci wanita dewiku. Hasrat suci akan kusampaikan. Aku ingin nerajangmu untuk yang pertama. Nerajangmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Engkaulah yang terbaik untukku. Ya, inilah waktunya, saat-saatnya, kejutannya. Ya. Dimulai. Eh, harus pakai musik dulu. Ya. Iya. Siap, drum, musik. Drum, drum. Gugur bunga, gugur bunga. Eh, enggak dong. Bukan. Bukan. Set. Set. Satu, dua. Makan itu bekas asam lambung. Ini Jefri Nichol. Ini Roni Tongkol. Ngomong. Ngapo? Yang Yai kenal di sosmed tu namo Sipa Haju. Ini? Ngapo yang datang Sipa nak mengkarim? Warno-warno rainyo. Memang nama aku Sipa, Kak. Sipa? Iyo. Si paling cantik. Mak galak dengan iwak asin ini. Aku dak terimo, eh. Wah. Eh? Apa jadi? Kito dari dulu bemusuhan, eh. Dak mungkin kau nak besanan. Tidak semudah itu, Ujang. Jadi, siapo kalu bukan iwak asin? Iwak teri dong. Bela, Momon, bela. Ya, sudah, sudah, sudah. Kamu ni beribut-ributan bae. Kamu kan lah lama kenalan lewat medsos, eh. Nah, jadikelah kamu. Jangan diurungke hubungan kamu ni. Jadikelah. Kok cair? Bukan cak itu konsepnya, Pak RT. Apa? Cair. Oh, Pak RT. Ya, salah. Dari kami bayi, Pak RT. Aku bareng lahir. Nah, di sini aku, di sini dio. Lah begoco. Lah begoco. Oh, lah begoco. Lah begoco. Ndak mungkin kan? Ndak, ndak mungkin. Ai. Eh, sudah, cak ini bae. Pokoknyo untuk gunung sosial tu yang bagus-bagus. Kito manfaatkan media sosial itu dengan jernih, dengan smart, ya, dengan cermat, ya. Jangan sampai cak ini. Ya. Ya. Jangan sampai ketemu model ini, nah. Iya. Tidak nyambung, tidak nyambung, ya? Tidak, bukan. Kok Pak RT gugup, ya? Agak nervous. Iya. Ah, RT magang. Jadi, Pak RT, di media sosial itu, yang dijingok di media sosial samo aslinyo belum tentu asli, RT. Oh, iya bener. Iyo, karena sekarang lah sudah banyak editan. Iya. Tua, tua. Rainyo. Tua, tua, tua. No, cak ini. Talak keratak ya. Kita tinggalin. Kita tinggalin. Biasanya kan men dio tidak diagoi, ya. Iya. Enggak usah diagoi. Iya. Biarlah. Iya. Pangkat, jadi buat anak-anak sekarang ya, kalau gunoke sosial tu dengan pinter gunokenyo, kito jangan melupakan adat-adat Palembang ya. Kito harus melestarikenyo, ya. Oh. Aman, aman, aman. Terus, terus. Sudah itu baik ya? Sudah, sudah itu bae. Katek kato bijak lagi, Pak RT. Bijak. Orang bijak bayar pajak. Coba caknya. Iyo. Jadi cak mano, Pak RT, kami samo ini? Kue jando beraes ini. Eh, sudah, lajulah kamu tu kalu kamu galak samo galak. Laju. Kalau galak sama galak, sudah. Oh, laju. Ande ci Bora, Bora Bori, ande ca, ande ci Bora, Bora Bori, ande ca, ande ci Bora, Bora Bori. Sewet songket ditenun Sitini. Kain dipakai untuk disematkan. Kami bermain sampai di sini. Salah dan khilaf mohon dimaafkan. Ande ca, ande ci Bora, Bora Bori. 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 Ande ca, ande ci Bora.